Dime, cantinero, tú sabes de penas. ¿Aló? Cha ayon wal chin awji ayach, no sé ta mayal ateq no' chib'ej yin hab'inay. Tix no' ayin sataq ti' cha, k'atan wal ayon sataq nani cha. Tatol tu' tiq watoq no', tiq watoq no', tiq watoq no'. Seguro hoq ateq no' xin. Yuxan tiq watoq no'. Cha, hablando, ayto juntzan ko foto maxa tzaq'il ma'i. Xateq ayin. Ay, el don chal cha, hombre. Ay, ay, ay. Bueno, tatol tu' xin. Ayto wal juntzan afoto xwil, maricha. Bueno, tatol tu' tejan wal un WhatsApp nej kantoq ayach. Primero, ya me WhatsApp nej kantoq ayach.